እቤርት ደብረ ታቦር ኢታጐንዲ ኀበ ማኅደራ በብርሃን ፈንዋ። ወለደብረ ታቦር መበለት ዘኢፈጸምኩ ዜናከ ጌሰመ ትዜንዋ። ዘኢፈጸምኩ ዜናከ ጌሰመ ትዜንዋ። ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ወዘይሰትዮሙ ለዝላፉ አፈ ሃይማኖት እኅዋ ስቴ ነድ ጉባኤ ቃና ወቃለ መወድስ ወይነ ሴዋ። ወቃለ መወድስ ወይነ ሴዋ እስከ ዘሪያ መርድ፣ ዘይኔጽራ መርድ እስከ ሶበ ይስሕቅ ነዋ ለልበ ኤልያስ መበለት እንዘ ያሰክሩ ገደፍዋ። እሺ፣ ተሳፋሪዎች አኃው፣ ዲያስፖራዎች አኃው ከእንግዲህ በኋላ፣ በለውማ። ዲያስፖራዎች አኃው ከእንግዲህ በኋላ ወደ አዲስ አበባ ምስጢር ሁሉ ሰው የሚመኛት፣ ወደ አዲስ አበባ ምስጢር ሁሉ ሰው የሚመኛት በቃለ መወድስ ፕሌን በመምህረ ቅኔ ፕሌን በመምህረ ቅኔ አየር ያለ ድንቁርና ፍርሃት መጓዝ ነው በየዕለቱ፣ መጓዝ ነው በየዕለቱ። ማርቆስ ላይ ተገንብቷልና ኒቅያ ኤርፖርት፣ በለውማ። ያለ ድንቁርና ፍርሃት መጓዝ ነው በየዕለቱ። ማርቆስ ላይ ተገንብቷልና ኒቅያ ኤርፖርት። በውስጡም ከጫነ ወዲያ ዲያስፖራዎችን አኃው ፈጣኑ ፕሌን ሃይማኖት፣ ፈጣኑ አውሮፕላን ሃይማኖት እያኮበኮበ በመነሳት ከድንቁርና መሬት ይበራል ከፍ ብሎ ልክ እንደ አሞራዎች ሊቃውንት። ዲያስፖራዎችም አኃው በመቁረጥ ትጋትን ትኬት ወደ አዲስ አበባ ምስጢረ ቅኔ መጓዝ ነው ያለ ስጋት፣ መጓዝ ነው ያለ ስጋት። ዲያስፖራዎች አኃው ከእንግዲህ በኋላ ወደ አዲስ አበባ ምስጢር ሁሉ ሰው የሚመኛት በመምህረ ቅኔ አየር ያለ ድንቁርና ፍርሃት መጓዝ ነው በየዕለቱ። ማርቆስ ላይ ተገንብቷልና ኒቅያ ኤርፖርት። በውስጡም ከጫነ ወዲያ ዲያስፖራዎችን አኃው ፈጣኑ አውሮፕላን ሃይማኖት እያኮበኮበ በመነሳት ከድንቁርና መሬት ይበራል ከፍ ብሎ ልክ እንደ አሞራዎች ሊቃውንት። ዲያስፖራዎችም አኃው በመቁረጥ ትጋትን ትኬት ወደ አዲስ አበባ ምስጢረ ቅኔ መጓዝ ነው ያለ ስጋት። ቃልየ አፅምእ እግዚኦ ወለቡ ጽራኅየ። እንዳይበዛ አንዳንድ እናደርጋለን። ቃልየ አፅምእ እግዚኦ ወለቡ ጽራኅየ። ስብሐቲከ እርአይ አምላከ ቅኔየ እምቅድመ ዓለማት ዘሀሎ መንጦላዕተ ዓይንየ ቅላዕ ተተኪወኒ ዘያሎ፣ በል እባክህ። መንጦላዕተ ዓይንየ ቅላዕ ይእዜ ወተኪወኒ ብርሃኑ። ተመን ከፈለክ አንተው ካሞን ካሜራ አባት፣ ስማ በለውና አንተን ካልሰማ ወይ አፏጭለት ፉጨት፣ በላት። ስማ በለውና አንተን ካልሰማ ወይ አፏጭለት ፉጨት። ክብር ይእቲ ቅኔን ሳላወርድ እኔ፣ ክብር ይእቲ ቅኔን ሳላወርድ እኔ፣ እኔው ዝቅ እያልኩ ካንገቴ እላለሁ ይፍቱኝ መልአከ ብርሃን አባቴ። እላለሁ ይፍቱኝ መልአከ ብርሃን አባቴ። አልደክምም ምንም ብጓዝ ሁል ጊዜ በቅኔ ዘረፋ ጎዳና፣ የቁርጥ ተማሪ የክትፎ ተማሪ ሳይሆን የቆሎ ተማሪ ነኝና። በል እባክህ። የቆሎ ተማሪ፣ የቆሎ ተማሪ ነኝና። መጽንኤ ትምህርቱ ብርሃን ደብረ ታቦር፣ መጽንኤ ትምህርቱ ደብረ ታቦር ቦአ። በል እባክህ። ደብረ ታቦር ቦአ ህየንተ ትምህርቱ ብርሃን መጽንኤ በይነ ዘኮነ ጽኑዐ። በል። በይነ ዘኮነ፣ በይነ ዘኮነ ጽኑዐ። እንቋዕ አልጸቀ፣ እንቋዕ አልጸቀ ደብረ ታቦር በዓልነ። እንቋዕ አልጸቀ፣ እንቋዕ አልጸቀ ደብረ ታቦር በዓልነ። በተስፋ ዘያሬድ፣ በተስፋ ዘያሬድ፣ በተስፋ ዘያሬድ ልብ ዘነዐቅቦ ኩልነ እምአፍቅሮትነ ለነ በዓልነ ዘታቦር፣ ታቦር እስመ ኢንነውም ንሕነ። በል እባክህ። እስመ ኢንነውም ንሕነ። ደብረ ታቦር በዓሎሙ እለ እለ ሙሴ አርድእት፣ ደብረ ታቦር በዓሎሙ እለ እለ ሙሴ አርድእት ኅብስተ ታቦር ማይፈዳ ይስእሉ እንዘ ይለብሱ ጸዓዳ፣ ጸዓዳ። አትልም አንተ? ይስእሉ እንዘ ይለብሱ ጸዓዳ፣ ጸዓዳ። እለ እለ ሙሴ አርድእት፣ እለ እለ ሙሴ አርድእት ለእመ ታቦር አዝማዳ ይዝክሩ ሕዝበ እምነ አውዳ እምነ ዘኤልያስ ሳይዳ። በል እባክህ። እምነ ዘኤልያስ ሳይዳ። ተሣየጡ፣ ተሣየጡ ማኅቶተ ደብረ ታቦር መለኮተ አንትሙ ጴጥሮስ ወሙሴ ወአኃወ ሙሴ አርድእት፣ ወአኃወ ሙሴ በዘይት። ተሣየጡ፣ ተሣየጡ ማኅቶተ ደብረ ታቦር መለኮተ አንትሙ ጴጥሮስ ወሙሴ ወአኃወ ሙሴ በዘይት። መለኮት እስመ ተመላኢ በፀሐይ ብርሃን። አትልም? መለኮት እስመ ተመላኢ በፀሐይ፣ መለኮት እስመ ተመላኢ በፀሐይ ብርሃን። ማኅቶተ ደብረ ታቦር ወልድ መጽንዒ መብርሂ ውስተ ቤቶሙ ማእዘንት እስመ በርሀ ታቦር፣ እስመ በርሀ ታቦር ማእዘን፣ ውስተ ማኅደሩ፣ ውስተ ቤቶሙ ማእዘን እስመ በርሀ ታቦር ይከውን መለኮት ማኅቶት ቅድመ ይማስን እስከ መበርሃ እምዘመን ዘመን። በላ። ከመ በርሀ እንዘመን ዘመን መነኩሴ ዲምላይት፣ መነኩሴ ዲምላይት ተዘረጋና ከጅብራ ስሪ ዘሊዮን ሁሌ የሚበልጥ በልጦ የሚገኝ ከራሴ። መለኮት ዲምላይት ተዘረጋና በጅብራ ስሪ ዘሊዮን ሁሌ የሚበልጥ አሁን የሚበልጥ ከራሴ። በጥጋብ ታላቅ ከተማ ይኖራል እያንጸባረቀ ዲምላይት መነኩሴ ይበልጣል። ያው፣ እየለያችሁ አባቶችን ሳይሆን የሚያሰሱን ነው። ዲምላይት፣ ዲምላይት መነኩሴ፣ ዲምላይት፣ ዲምላይት፣ ዲምላይት መነኩሴ። ድኅረ ደብረ ታቦር፣ ድኅረ እለ ጴጥሮስ ቦኡ ደብረ ታቦር ውዳሴ እመ ወልድ ይድግሙ፣ ውዳሴ እመ ወልድ ይድግሙ። እምደብረ ታቦር ተአክቶ እንዘ እለ ጴጥሮስ ይትሜየሱ፣ እንዘ እለ ጴጥሮስ፣ እንዘ እለ ጴጥሮስ ይትሜየሱ ለያዕቆብ መርድአ ፈጣሪ ብርሃን በጽሐቶ፣ ለያዕቆብ መርድአ ፈጣሪ ብርሃን በጽሐቶ ወደገማ ኤልያስ ለእንተ ኤልያስ አልጸቀቶ፣ ለእንተ ኤልያስ አልጸቀቶ እስመ ለኤልያስ ላእክ ተሰወረቶ። ብርሃን ዘጴጥሮስ ዘኃይለ ጴጥሮስ ኮነቶ እስመ ለኤልያስ ላእክ ተሰወረቶ፣ እስመ ለኤልያስ ላእክ፣ እስመ ለኤልያስ ላእክ ተሰወረቶ። ለግርማ መለኮት ክርስቶስ ሐዋርያቲሁ ውስተ ደብረ ታቦር ጽዮን እንዘ ኅቡራነ ይከውኑ፣ እንዘ ኅቡራነ ይከውኑ ምስለ ካህኑ ለጴጥሮስ ወለያዕቆብ ካህኑ ይስእሉ ኀበ ይብሉ፣ ይስእሉ ኀበ ይብሉ። ለግርማ መለኮት ክርስቶስ ሐዋርያቲሁ ውስተ ደብረ ታቦር ጽዮን፣ ውስተ ደብረ ታቦር፣ በአተ ደብረ ታቦር ጽዮን እንዘ ኅቡራነ ይከውኑ ምስለ ካህኑ ለጴጥሮስ ወለያዕቆብ ካህኑ ይስእሉ ኀበ ይብሉ ብርሃነ ጰራቅሊጦስሃ መንገሌነ ፈኑ በላ። ብርሃነ ጰራቅሊጦስሃ መንገሌነ ፈኑ። ሐዋርያቲሁ ለእግዚእነ፣ ሐዋርያቲሁ ለእግዚእነ አሚነ ክርስቶስ ያጽንዑ፣ አሚነ ክርስቶስ ያጽንዑ ወበአሚኑ፣ ወበአሚኑ ይእመኑ። አንትሙሂ ምእመናን፣ አንትሙሂ ምእመናን ለአበ ኒቅያ፣ አንትሙሂ ምእመናን ለአበ ኒቅያ ኄራኑ፣ ለአበ ኒቅያ ኄራኑ፣ ያሬድ ሊቃውንቱ ወለታቦር፣ ወለታቦር ምሁራኑ እንዘ በኒቅያ ንሄሉ፣ እንዘ በኒቅያ ንነብር ወእንዘ ኒቅያ ንሄሉ፣ መንገሌነ፣ መንገሌነ ተጸወኑ፣ ተጸወኑ፣ እስመ ዝክረ ቅኔ አቅረብነ ወአስተዳለውነ ኩሉ መንገሌነ፣ መንገሌነ ተጸወኑ፣ ተጸወኑ በል እባክህ። ይትባረክ እግዚአብሔር አምላከ አበዊነ ዘአብጽሐነ እስከ ዛቲ ሰዓት። ሀልዎተ ብዙኅ ኅድጊ ምድረ ጨጉኒ እመ ኪያኪ ሰሰልኩ ወልደ እንቲአኪ ለኪ አኮኑ ደብረ ማርቆስ ነው። ወልደ እንቲአኪ ለኪ አኮኑ ደብረ ማርቆስ ኀደርኩ፣ ደብረ ማርቆስ ኀደርኩ። አማርኛ ቅኔን ዳቦ፣ አማርኛ ቅኔ ዳቦን የምትፈልጉ በቶሎ ቶሎ ለመጋገር በጋራ በደንብ አድርጉበት። አሁን እንዲነሳ ቃለ ሳሙኤልን ካሜራ በሮጃቸው። ቃለ ሳሙኤልን ካሜራ፣ ቃለ ሳሙኤልን ካሜራ፣ ቃለ ሳሙኤልን ካሜራ፣ ቃለ ሳሙኤልን ካሜራ። ርስተ አበው አነ እመ ረሳዕኩ ዕለተ ዘእዝራ ውሳኔ፣ ርስተ አበው አነ እመ ረሳዕኩ ዕለተ ዘእዝራ ውሳኔ ይርግዘኒ ሦከ ከዊኖ ዐጽመ አበው ቅኔ በሉ እንጂ። ይርግዘኒ ሦከ ከዊኖ ዐጽመ አበው ቅኔ። በአረንጓዴ ልማት ግዕዝ ወደ ከተማችን ቢገባ፣ አረንጓዴ ልማት ግዕዝ በአሁኑ ጊዜ ወደ ከተማችን ቢገባ ትታየን ጀመረ ማርቆስ ከተማ ከሁሉም በላይ አብባ በለው እንጂ አንተ። ትታየን ጀመረ ማርቆስ ከተማ ከሁሉም በላይ አብባ። ሙሴ ለትፍታሕ ቆጶነከ እምእግርከ አሐቲ፣ መርድአ ቅኔ ለትፍታሕ እምእግርከ አሐቲ ዘትከይዳ መሬት ኒቅያ አምጣነ ቅድስት ይእቲ። ዘትከይዳ መሬት ኒቅያ አምጣነ ቅድስት ይእቲ። አማርኛ ቅኔን፣ አማርኛ ቅኔ ልብስን በርካሽ ልሸጠው አልችልም፣ ከምር ስለጨመረብን ከውጭ ዘንድሮ ቃለ መወድስ ዶላር። አማርኛ ቅኔ ልብስን በርካሽ ልሸጠው አልችልም፣ ከምር ስለጨመረብን ከውጭ ዘንድሮ ቃለ መወድስ ዶላር በለውማ እና ቃለ መወድስ ዶላር፣ ቃለ መወድስ ዶላር። መምህረ ኒቅያ ገሥጾ በቃልከ ለጠቢበ ማእምር ንባበ ውሰሮማ። መምህረ ኒቅያ ገሥጾ በቃልከ ለጠቢበ ማእምር ንባበ በዲበ ጥበብ ዘሪር መጥበቢ ከመ ይወስክ ጥበበ ፕሮመት። በዲበ ጥበብ ዘሪር መጥበቢ ከመ ይወስክ ጥበበ። አማርኛ ቅኔን ዘፈን ቅኔ ተማሪ ቢያወጣው አስቦ ዘንድሮ አእምሮን ያድሳል ሁሌም ቢሰማ የቅኔ ተማሪ ቴዲ አፍሮ። በል እንጂ። አእምሮን ያድሳል ሁሌም ቢሰማ ቃለ መወድስ ቴዲ አፍሮ። ወደዛ አምላኬ። ቃለ መወድስ የቅኔ ተማሪ ቴዲ አፍሮ። በበረከተ ወልድ በበረከተ ሊቅ ተመልአ ለሊቅ ያሬድ ማኅፈዱ፣ በአበው እስመ ተባረከ ለያሬድ ማዕዱ። እስከ ዘአሐዱ ያተርፍ ሲሳዮ ይጸግብ አሐዱ ነው እንጂ። እስከ ዘአሐዱ ያተርፍ ሲሳዮ ይጸግብ አሐዱ። ቢገባ ሃይማኖት ጥቅምት ክረምት ሁሉ አልፎ በዋዛ። ቢገባ ሃይማኖት ጥቅምት ክረምት ሁሉ አልፎ በዋዛ። ውሰዱ እስኪ። ቢገባ ሃይማኖት ጥቅምት ክረምት ሁሉ አልፎ በዋዛ ዓለምን ያውዳት ጀመረ ያለው መዓዛ። አበባው ነው የሚባዛባቸው። ዓለምን ያውዳት ጀመረ አበባው መዓዛ። ከአበባው መዓዛም ኤልያስ ወንድሜ ቆርጦ አሸተተኝ ሳይበዛ። ጌታ ኤልያስ ነው። ቆርጦ አሸተተኝ ሳይበዛ። አድኅነነ ኦግ ለዘምናኔ ታበዝኅ ሞተ ወምናኔ ወኢትግድፈነ አንተ ውስተ ዘልዮን ኩነኔ። ወተዘከረነ አንተ አምላከ ሊቃውንት አበው ውስተ መንግሥተ ቅኔ። ወተዘከረነ አንተ አምላከ ሊቃውንት አበው በውስተ መንግሥትከ ቅኔ፣ በውስተ መንግሥትከ ቅኔ። ኢያእመርከ ምዕራፈከ ከመ ዘረከቦ ምኑነ ለደብረ ታቦር እጓሉ። ውሰድ። ኢያእመርከ ለመለኮት ከመ ዘለከፎ ምኑነ ለደብረ ታቦር እጓሉ፣ እስመ አንተ ኍልቈ ምስጢርከ ትትናገር ለኩሉ። እስመ አንተ ኍልቈ ምስጢርከ ትትናገር ለኩሉ፣ ኀበ ለኩሉ ትትናገር ወያስተጋብእ በቃሉ ወያወፅእ ካዕበ ምስጢረ እሉ ሕዝበ ራማ አጋእዝት ዘላዕሉ። በል እንጂ። ሕዝበ ራማ አጋእዝት ዘላዕሉ። በጠዋት ሄደ ወረደ ወደ መምህርነት ታላቅ በረሃ፣ በረሃ ያደገው ሳሙኤል ያይ ዘንዳ ያዘመረው የለፋበት እህሉን አዝምሮ። በጠዋት ሄደ ወረደ፣ በጠዋት ሄደ ወረደ ወደ መምህርነት ታላቅ በረሃ፣ በረሃ ያደገው ሳሙኤል ያይ ዘንዳ የለፋበት እህሉን አዝምሮ ምሳውን አማርኛ ቅኔ በጠዋት ቆጣጥሮ፣ ቆጣጥሮ። አስተውሉ እስቲ። ምሳውን አማርኛ ቅኔ በጠዋት ቆጣጥሮ እያስከተለ በጉን ተማሪ ከአበይት ፍየል ጋር ጨምሮ እስኪታይ ድረስ አተርትሮ ከወረደ ዘንዳም ሳሙኤል እህሉን ዞትሮ ይጠብቃል ከስንፈት ዝንጀሮ አጥሮ። ይጠብቃል ከስንፈት ዝንጀሮ። ሀሎኑ ዘሞተ ወዘተቀብረ ውስተ ቤተ ጴጥሮስ አረጋዊ። ሀሎኑ ዘሞተ ወዘተቀብረ ውስተ ቤተ ጴጥሮስ አረጋዊ እንዘ በውስቴታ ይነብር ዘሀሎ ወያስተሐይጽ ምንባራ። ውሰድ እስኪ። ሀሎኑ ዘሞተ ወዘተቀብረ ውስተ ቤተ ጴጥሮስ አረጋዊ እንዘ በውስቴታ ይነብር ዘሀሎ ወያስተሐይጽ ምንባራ ላዕለ ታቦር አምጣነ ተተክለ ዘብርሃን ደብተራ። በል እንጂ። ላዕለ ታቦር አምጣነ ተተክለ ዘብርሃን ደብተራ ወሕዝበ ቅርብታ ለታቦር ዘአኮ ቅርብተ ሰዶም ገሞራ እስከ ይትጋብኡ ለግሙራ ኀቤሃ ለታቦር ዘዲዮስቆራ ያጽምእዋ ለታቦር ምስጢራ። ትለው። ያጽምእዋ ለታቦር ምስጢራ። ላእከ ደብረ ታቦር ጴጥሮስ ኀበ ሰወርከ ሀገረከ ለከ ዘኢይትዐወቅ መጠኑ። ላእከ ደብረ ታቦር ጴጥሮስ ኀበ ሰወርከ ሀገረከ ለከ ዘኢይትዐወቅ መጠኑ። እንዲያ ነው። ላእከ ደብረ ታቦር ጴጥሮስ ኀበ ሰወርከ ሀገረከ ለከ ዘኢይትዐወቅ መጠኑ አልቦ መኑመ ዘያአምሮ። ሀገርከ በደብረ ታቦር ይጼዋዕ አኮኑ። በል እንጂ። በደብረ ብርሃን። ሀገርከ በደብረ ብርሃን ይጼዋዕ አኮኑ ወተወካፌ ኪያከ እስከ ንወስን እመካኑ ምስጢረ መለኮት ዕሙቀ መስተፍስሔ ስፍሩ ለመኑ አውጻእከ ወተናገርከ ለመኑ ምስጢረ መለኮት ዕሙቀ መስተፍስሔ ስፍሩ። በል እንጂ። ምስጢረ መለኮት ዕሙቀ መስተፍስሔ ስፍሩ። ኢንጂነር ስመኘው ያሬድ የጨጎዴው አውራ። ኢንጂነር ስመኘው ያሬድ የዓለም ጥበበኛ ሰርቶ የሰጠኝን ቤቴን ሊያፈርሰው አይችልም ማንም ነካክቶ፣ ሊሸረሽረውም አይችል ድንቁርና ምስጥ ፈርፍቶ የምኖርበት ቤት ቅኔ ያሬድ። ኢንጂነር ስመኘው ያሬድ የጨጎዴው አውራ ሰርቶ የሰጠኝ ቤቴን ሊያፈርሰው አይችልም ማንም ነካክቶ፣ ሊሸረሽረውም አይችል ድንቁርና ምስጥ ፈርፍቶ የምኖርበት ቤት ቅኔ ያሬድ ግድግዳው ስለተገረፈ በትጋት ሲሚንቶ። በል እንጂ። ግድግዳው ስለተለሰነ ስለተገረፈ በትጋት ሲሚንቶ በኋላ ድንጋይም ስነ ልቡና አስሮ ስለሰጠኝ ቤቴን እንጀራ ሃይማኖት ሁሉን አሳክቶ ቤቴንም ይሄ ቅኔ ያሬድ ለፍቶ የሰጠኝን ደም ተፍቶ፣ ሰርቶ የሰጠኝን ደም ተፍቶ ወልደ ያሬድ ኢያእምሮ ሊያው አይችልም ወደ ቤት ገብቶ ልጅ ስላስነጠፈው ውስጡን ሴራሚክ ጥበብን አምርቶ ለዓይን ይማርካል ሲወት ከወዲያ ሰምና ወርቅን ቀለም ተቀብቶ። ለእንግዶቻችን አኃው ስለተዘጋጀ ተለፍቶ ለዓይን ይማርካል ሲያዩት ከወዲያ ሰምና ወርቅን ቀለም ተቀብቶ እንጂ። ለዓይን ይማርካል ሲያዩት ከወዲያ ሰምና ወርቅን ቀለም ተቀብቶ። መምህረ መጻሕፍት ግዕዝ ሰባኬ ስብከቱ ለቃለ ሃይማኖት ግዕዝ ቃለ ወንባበ፣ መምህረ መጻሕፍት ግዕዝ ተወካፌ ሀብቱ። መምህረ መጻሕፍት ግዕዝ ሰባኬ ስብከቱ ለቃለ ሃይማኖት ግዕዝ ቃለ ወንባበ ኀበ ተናገረ ግዕዝ ወእደ ሰዓቱ ወሀበ፣ አንትሙ ምእመናን አጽምዕዎ ለዘይትናገር ወሀቡ ልበ በለው እንጂ። ልብ ሰጥታችሁ አድምጡ። አጽምዕዎ ለዘይትናገር ወወሀቡ ልበ ወኢታቅልልዎ ለግሙራ አምጣነ ነገሩ ሥራይ ለዘዖቀ ያሬድ ተመንደበ፣ ና የኀሥሥሂ የዐውድሂ ዘየኀሥሥ ጥበበ ዘየዐቢ ኀበ ምዕራብ ወምሥራቅ ምሥራቀ ወምዕራበ ለእመ ቀርበ ጠቢብ ወኀበ ዓለማት ቀርበ ኢያትረፈ ከዊኖቱ ሰሜነ ወደቡበ በል እንጂ። ኢያትረፈ ከዊኖቱ ሰሜነ ወደቡበ ዘጥበበ ጠቢብ ይነሥእ ወያስተጋብእ ጥበበ ኢያትረፈ ከዊኖቱ ሰሜነ ወደቡበ። በልማ ና ሰሜነ ወደቡበ አምላከ፣ ኧረ ምን ነበር አንተ? ናማ ና። መምህረ መጻሕፍት፣ አቶማ የቅኔውን ምሁር ወጣት የጎጃም ገበሬ በሉ እንጂ፣ የቅኔውን ምሁር ወጣት የጎጃም ገበሬ ስለማይወደው ማንም እበልጣለሁ ብሎ ማንም ቢያወራ ይታክታልና ሁሌም አሰስ ገሰሱን ሳይሰራ የቅኔው ተማሪ ወልደ ያሬድ የጎጃም ገበሬ ወልደ ያሬድ ያዘምራል። አሁን ጠብ አድርጎ ነጭ ጤፍ ምርመራ ያዘምራል፣ ያመርታል። አሁን ጠብ አድርጎ ነጭ ጤፍ ምርመራ የለፋበትንም አንገቱን ደፍቶ ወስዶ ይከተው ጀመር በቃለ መወድስ መልካም ጎተራ በልማ አንተ፣ በቃለ መወድስ መልካም ጎተራ። ተማሪንም ይሄ መቶ አለቃ ቅኔ ሀገሩን ያኮራ፣ ታላላቅ ክፍሎች የደረደሩ ያጅቡት ጀመር ቅኔ ጎንጅና ቅኔ ዋሸራ፣ እየተከተሉ በፊት በኋላና በፊት ሆነው ስለሚከተሉት በጋራ እየጠበቁ ከስንፈት ሽፍታ ያጅቡት ጀመር በቀኝ በግራ በልና፣ ቆይ አንድ አለ። ያጅቡት ጀመር በቀኝ በግራ። የፍልስፍና ጥግ የሆንሽ ውቢቷ ሀገሬ፣ የፍልስፍና ልክ የሆንሽ ውቢቷ ሀገሬ፣ የሚተካከልሽ የምንሰማብሽ ሁሌም አንዱ ሲወድቅ አንዱ ሲነሳ፣ አንዱ ሲወድቅ አንዱ፣ የፍልስፍና ጥግ የሆንሽ ውቢቷ ሀገሬ፣ የምንሰማብሽ ሁሌም አንዱ ሲወድቅ አንዱ ሲነሳ፣ በከባድ ጦርነት ምስጢር ብዙ ሰዎች ቢያልቁ ባፈሳ የአባቶቻችን ሞት ወልድ ቀን ያህል በእኛ ላይ ጥሎብን አለፈ መወድስ ጠባሳ በል እንጂ። በእኛ ላይ ጥሎብን አለፈ ዘረፋን ጠባሳ፣ ዘረፋን በእኛ ላይ ጥሎብን አለፈ ዘረፋን ጠባሳ፣ አንዱ ሲተው አንዱ እያነሳ የማያልቅ መሆን ጥበብ ስንቱን አጥቁሮ ስንቱን ያከሳ፣ ስንቱን አጥቁሮ ስንቱን ያከሳ፣ ስንቱን አጥቁሮ ስንቱን ያከሳ። ይኑርለት እንጂ ታላቅ ወንድሙ ስለ እሱ ጉዳይ ያስነሳ አያስፈራውም ስለፈጠራችሁ ሆኖ ቢመጣ 130፣ ታላቅ ወንድሙ ተረክበ በባህር ዳር በኩል ቢያገሳ እሱን የሰማ ታናሽ ወንድሙ በማርቆስ በኩል ዘሎ ተነሳ። ዘረፋ ሽመሉን ሳሙኤል በእጁ ላይ ነጥቆ ያነሳ፣ እሱን የሰማ ታናሽ ወንድሙ በማርቆስ በኩል ዘሎ ተነሳ። ውስተ ባሕረ ጽልመት፣ ውስተ ባሕረ ጽልመት ኢወድቀ ወኢወገርዎ ለሙሴ ነው። ውስተ ባሕረ ጽልመት ኢወድቀ ወኢወገርዎ ዐቀብተ መወልድ ዘእልፋ ወኢተግሁ ለድምሳሴ ዘደብረ ሲና ታቦረ ደብረ ታቦር ብእሴ እንዘ ይጠበለል ውሰድ ውስጥ። ውስተ ባሕረ ጽልመት ኢወድቀ ወኢወገርዎ ዐቀብተ መወልድ ዘእልፋ ወኢተግሁ ለድምሳሴ ዘደብረ ሲና ታቦረ ዘደብረ ታቦር ብእሴ እንዘ ይጠበለል በብርሃን ላዕለ ታቦር አምጣነ ተወልደ ደብረ ታቦር ሙሴ፣ ላዕለ ታቦር አምጣነ ተወልደ ደብረ ታቦር ሙሴ፣ ወሙሴ ደብረ ታቦር ውስተ ቤተ ንጉሥ ልህቀ ዘወልደ ንጉሥ አምላከ አውሴ፣ ንሕነ ወንሕነሂ በዓልተ ቅኔ በአብዝኆ ብዙኅ ቅዳሴ ናበል መድኃኔ ወንሰውር ተጸናሴ ንዋየ ቅኔ ያሬድ ወምስጢር ያሬድ እስኪ ዘንበርክ ዘንዜምር ለሥላሴ ወንበርክ ለሥላሴ ጉባኤ ቃና ስግደት ወመወድስ ውዳሴ ዘንዜምር ለራሳዊ ወንበርክ ለሥላሴ። ኦ አኃውየ ትገፍዑኒ ብኻነ በልማ። ኦ አኃውየ ትገፍዑኒ፣ ኦ ሊቅየ ትገፍዐኒ ገሃደ ወልድየ አምጣነ ፈጸምኩ ብካይተ ይለ ነው እንጂ። ኦ አኃውየ ትገፍዐኒ ጽሚተ ወልድየ አምጣነ ፈጸምኩ ውሉደ በዛይተ ነው የምትለው። ለከ ይደሉ እግዚኦ ስብሐት በደብረ ሥላሴ ወበኒቅያ ቅድስት፣ ወበኒቅያ ቅድስት እግዝእተ ሲራክ ኮነት ጉባኤ ቃና። እግዝእተ ሲራክ ኮነት ጉባኤ ቃና። ቅኔ አርከለዲስ ወሪዳ ድኅረ እንታክቲ አትረፈት ኪያሁ፣ ድኅረ እንታክቲ አትረፈት ኪያሁ እምአቡነ ኢዋርዮስ ፍዳ፣ በልማ፣ እምአቡነ ኢዋርዮስ ፍዳ፣ እምአቡነ ኢዋርዮስ ፍዳ። በልበ፣ ቢቀዳ የማያልቅ መቼም በልበ ተማሪ ማድጋ፣ ቢቀዳ የማያልቅ መቼም በልበ ተማሪ ማድጋ፣ ቢቀዳ የማያልቅ መቼም በልበ ተማሪ ማድጋ፣ ለቱሪስት መናፈሻ ይሁን ቅኔ ጨሞጋ። በል እንጂ፣ ታሪክ እንደርሳለን እንዴ? ለቱሪስት መናፈሻ ይሁን ቅኔ ቤት ጨሞጋ፣ ቅኔ ቤት ጨሞጋ፣ ቅኔ ቤት ጨሞጋ። ቅኔ አኀወ ጉባኤ ኅሥሡ ወጠይቁ፣ አኀወ ጉባኤ ኅሥሡ ወጠይቁ ላዕለ መስሪዕ ዕዝራ አሐቲ፣ አኀወ ጉባኤ ኅሥሡ ወጠይቁ ላዕለ መስሪዕ ዕዝራ አሐቲ፣ ላዕለ መስሪዕ ዕዝራ አሐቲ፣ እስመ አምጣነ ዘረያ ተፈጥረት ድንቃዌ ከመ ታርሕቅ እንታክቲ ነው። አምጣነ ዘረያ ተፈጥረት ድንቃዌ ከመ ታርሕቅ እንታክቲ፣ ከመ ታርሕቅ እንታክቲ። አንተ ይትረሐቅ፣ አንተ ይትረሐቅ፣ አንተ መፍቀሬ ጴጥሮስ መፍቀሪ፣ ይትረሐቅ አንተ መፍቀሬ ጴጥሮስ መፍቀሪ፣ መፍቀሬ ጴጥሮስ መፍቀሪ። አቤት መምሻ ነው። ይትረሐቅ አንተ፣ ይትረሐቅ አንተ መፍቀሬ ጴጥሮስ መፍቀሪ እምያዕቆብ ባሕታዊ ድንቃዜ፣ ባሕታዊ፣ እምያዕቆብ ባሕታዊ ድንቃዜ ዘሠምሮ ፈጣሪ፣ እንዘ አንተ፣ አንተ እስመዝ ኀዳሪ ጴጥሮስ ኀዳሪ ነው። እንዘ አንተ፣ አንተ እስመዝ ኀዳሪ ጴጥሮስ ኀዳሪ፣ ኀዳሪ ጴጥሮስ ኀዳሪ፣ ኀዳሪ ጴጥሮስ ኀዳሪ። ወይ ጣጣ። የኮሪደር ልማት ስጋት ማን ሰው የሚለው ወይ ጣጣ። አገሬን ገቢሮ ተቅኔ ሊያሳምራት መጣ አትለው እንዴ? አገሬን ገቢሮ ተቅኔ ሊያሳምራት መጣ። ከደረሳት ዘንዳ በእውነት ለሷማ የቃለ መወድስ ዕጣ ነው። ከደረሳት ዘንዳ በእውነት ለሷማ የቃለ መወድስ ዕጣ። ተጠየቂ አንቲ እመ ጴጥሮስ፣ ጴጥሮስ ዘያፈቅረኪ ኀበ ሀሎ። ተጠየቂ አንቲ እመ ጴጥሮስ፣ ጴጥሮስ ዘያፈቅረኪ ኀበ ሀሎ። ነፋሰ ኢሳይያስ ሞት ከመ ለሙሴ ያንቀለቅሎ፣ ወአነ አንቲ መጻሕፍተ ናባል፣ መጻሕፍተ ናባል ሊቅ መርሐ ያዕቆብ ሀበሎ። ወጠይቂ አንቲ መጻሕፍተ ናባል ሊቅ መርሐ ያዕቆብ ሀበሎ። ጎጃም ባለቅኔው፣ ጎጃም ባለቅኔው፣ ጎጃም ባለቅኔው እያለ ሲናገር በእውነት የምር ጎጃሙ ገበሬ፣ ጎጃም ባለቅኔው እያለ ሲናገር በእውነት የጎጃሙ ምድር ገበሬ፣ ትዝ አለኝ እዚህ ተቀምጬ መወድስ ሀገሬ አትለውም አንተ? ትዝ አለኝ እዚህ ተቀምጬ መወድስ ሀገሬ፣ ሳትራው ጎጃሜ ብዬም ተነሳሁና ፎክሬ፣ ለበየሰው ሁሉ አልኩት ተሽከርክሬ፣ በአቋቋምም ነኝ እኮ ጎንደሬ አትለውም እንዴ? በአቋቋምም ነኝ እኮ ጎንደሬ፣ በአቋቋምም ነኝ እኮ ጎንደሬ በልልኝ እስኪ። በአቋቋምም ነኝ እኮ ጎንደሬ። ነቢየ ጽድቅ አሮን ነጋሪ ኩሉ ለዘይጠይቆ ብዙኀ ማኅበረ ኤርምያስ ኩሎ፣ ውሰድ ምስጢሩ። ነቢየ ጽድቅ አሮን ነጋሪ ኩሉ ለዘይጠይቆ ብዙኀ ማኅበረ ኤርምያስ ኩሎ። ይበሉ። ነቢየ ጽድቅ አሮን ነጋሪ ኩሉ ለዘይጠይቆ ብዙኀ ማኅበረ ኤርምያስ ኩሎ መቃብረ ሥጋ ወሰከ ይቤሎ ነው። ሳሙና ጨምራ ወዳጄ፣ መቃብር፣ መቃብረ ሥጋ።